ʻOtua, mau fakafetaʻi he efiafi fakakoloa ko eni, mau tuku ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō, hoʻo toe hanga fakatahatahaʻi moʻui mai kimautolu ʻi he polokalama ko eni. ʻOku mau fakaafeʻi ho Laumālie, ʻEiki, ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ko eni. Ka ʻi ai ha meʻa te ma vahevahe ai ʻi he polokalama ko eni, ʻoku ma kole ke fakaaʻu atu ia, ʻOtua, ki he kau fanongo, he ʻilo naʻa ʻi ai ha fakalotolahi kiate kinautolu ʻi he efiafi ko eni. Ko ʻemau lotu mo ʻemau fakafetaʻi lahi ʻi ho huafa pē, Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 ʻOku ou talitali lelei, talitali fiefia ʻa e tokotaha kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ʻi he efiafi ko eni ki he polokalama ʻa e GBG Global Ministry. ʻĒmeni. ʻA ia ʻoku lele atu ia mei he tafaʻaki ʻa e fāmilí ʻi he efiafi ko eni. Hallelujah, Lord. Pea ʻoku ma kau fakataha ʻi he efiafi ko eni ke ma tataki atu ʻa ʻemau ʻuluaki polokalama ʻi he tafaʻaki ʻa e fāmilí. Pea ʻoku mau tui ko e kau e fāmilí he tafaʻaki mahuʻinga ia ʻetau nofo ʻi he sōsaietí. ʻĒmeni, ʻēmeni, Lord. He kapau ʻe lelei ʻa e fāmilí ʻi ʻapi, te tau maʻu ʻa e sōsaieti lelei. Hallelujah, Lord. Pea ko e kau ʻa e meʻa mahuʻinga ʻi he fāmilí, koeʻuhí ko e fāmilí ʻoku lalanga hake ai ʻa e moʻui ʻa e toʻutupú pe ko e kahaʻu ia ʻo e fonuá. Mālō, ʻEiki. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai kiate kimautolu ke mau lele ʻa e polokalama ko eni ʻi he fāmilí. He ko e fāmilí, ko e ʻuluaki ʻapiako ia ʻo e fānaú ʻi ʻapi. ʻĒmeni. ʻĒmeni, Lord. Pea ka lelei hono raise up ʻa e fānaú ʻi ʻapi, te tau maʻu leva ha kahaʻu pea mo ha sōsaieti lelei ʻi he kahaʻú. Mālō, ʻEiki. Ka ko e hangē ko ʻeku fakatokangaʻi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi palopalema lahi ʻoku hoko ʻi he nofo fāmilí. ʻIkai ke ngata ai pē ia ʻi he nofo ʻa e tamaí pea mo e faʻeé, kae ko e meʻa ʻoku toe fakaloloma angé, ko e ʻikai ke toe lava ke puleʻi ʻe he mātuʻa niʻihi ʻenau fānaú. Moʻoni ʻaupito. He taimi niʻihi, ʻo ʻikai ke ngata pē ia ʻi he fānau Tonga ʻe niʻihi, kae aʻu ki he ngaahi fānau ʻi he ngaahi matakali kehekehe, ʻo aʻu e moʻui ʻa e fānau tokolahi ki he hē moʻui ia. Moʻoni. ʻIkai ke toe lata ia ʻi ʻapi, pea ʻikai ke toe lavaʻi ʻe he mātuʻá ʻa e fānaú. Moʻoni ʻaupito. Pea ʻoku mau fokotuʻu ʻa e polokalama ko eni, koeʻuhí ke fai ha fetalanoaʻaki, naʻa ʻi ai ha meʻa ʻe ʻaonga, pe ʻi ai ha fakalotolahi ki he anga ʻetau nofó, pea mo ʻetau hanga ʻo raise ʻetau fānaú ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Moʻoni. Pea ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ou kau fakataha pea mo e faʻē ko eni. Ko e faʻē ko eni, ko e taha ia ha ngaahi faʻē, naʻe hoko ko e faʻē, ka ʻi he taimi tatau naʻá ne ngāue ʻi he fakapuleʻangá, ngāue full time kakato ia ki tuʻa. ʻI he talu ʻene teʻeki ai pē ke maʻu husepāniti ia, ʻa ia ko ʻene ngāue outside the home ʻi ha taʻu lahi. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ʻi he efiafi ko eni ke tuku ha faingamālie kiate ia, ke ne vahevahe mai kiate kitautolu ko e hā ʻene aʻusia he ngaahi taʻu ko eni ʻene hoko ko e faʻē, pea toe ngāue full time ia ki tuʻa ʻi he fāmili. Naʻe ʻi ai haʻane ongoʻi, naʻe ʻi ai ha uesia ki heʻene moʻui, hangē ko e moʻui hono husepāniti he ngaahi taʻu ko eni ʻo ʻene ngāue paʻanga, pea toe hoko pē ko e faʻē. Pea ʻoku ou tuku leva kia Mosiana, ke ne kātaki ʻo vahevahe mai kiate kitautolu he efiafi ko eni. Fakafetaʻi he ʻEiki, ʻa koe kotoa pē ʻoku ke meʻa mai, ʻoku ou maʻu ha loto fakaʻapaʻapa lahi ki he tokotaha kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ki he polokalama ko eni. ʻOku ou maʻu ha loto fiefia lahi, koeʻuhi ko e fokotuʻutuʻu kuo fai ʻe he ongo mātuʻa ko eni he mahuʻinga ia ki he tafaʻaki e fāmili. Pea neongo taimi lahi ngaahi faʻē, ʻoku tau hoko e ngaahi faʻē, ʻoku ʻikai ke tau fuʻu moʻui haohaoa he tapa ʻetau moʻui. Kae fakafetaʻi ʻoku taki fononga e ʻOtua maʻatautolu ʻi he taimi kotoa pē. ʻO tau aʻusia ai ʻa e palani, ʻa e taumuʻa fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua maʻatautolu. Neongo naʻe fepaleʻekina kitautolu he ngaahi faingataʻa lahi. Ka ʻoku ou fakamālō ki he ʻEiki koeʻuhi ko e fehuʻi ko eni kuo tuku mai ʻe hoku ʻofefine lahi. Pea ko e lahi ia ʻi he fānau naʻe fakakoloaʻaki ʻe he ʻEiki hoku manava. Pea ko au foki ʻoku ʻoatu ha kiʻi puipuituʻa nounou mei he kamataʻanga mai ʻeku moʻui, naʻa ku ako pē pea aʻu ko ē ki he taʻu ʻosi ia ʻeku ako ʻi he Tupou High School. Pea u fakakaukau leva ke u tohi ki he lakanga fakapuleʻanga naʻe tuʻuaki mai. Pea u tohi ia ki ai ʻo kau he hū ki ai ʻi he 1968. Pea u hoko ai ko e kalake ʻi he fakamaauʻanga lahi ʻi Tonga ʻi he ngaahi taʻu lahi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko hoku husepāniti, naʻe hoko ia ko e faiako ia ki he puleʻanga. Pea ko ʻema nofo, naʻá ma fakatouʻosi ngāue ʻi he pongipongi kotoa pē mei he Mōnite ki he Falaite. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea aʻu ki he taimi kuo ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa e kiʻi tama ki hoku manava, ʻa eni ʻoku ʻi hoku tafaʻaki ʻo fai hoku fakafehuʻi. Naʻe pau ia ke ʻi ai e taha ia ke tuku ai ʻema fānau ka ma ō ʻo fai e fatongia ko ē he puleʻanga. Pea ko ʻeku faʻē, naʻa mau nofo kotoa pē ʻi he kolo ko ē ko Haveluloto. Naʻe maʻu ʻapi ai e husepāniti, kae maʻu ʻapi ʻeku faʻē mo hono fāmili mei he kauhala tahi. Pea ko e pau ia ke ma ʻā pē he pongipongi kotoa pē, ʻo fua e pēpē, pe ʻoku ʻave pēpē, mo e fanga kiʻi meʻa kotoa ko ē, ʻaʻana ko ē ʻe fai ʻaki hono fetongi mo e meʻa kotoa ʻave ki heʻeku mami, ki he kauhala ko ē tahi. Pea, ko e te aʻu ʻo fāʻele ʻoku te maternity leave pē he puleʻanga e faʻē ʻi he foʻi māhina pē taha. Pea ko ʻene kakato pē māhina taha ʻoku pau ke te foki kita ki he ngāue. Pea ko e ʻatunga ia ʻi he pongipongi ki he pongipongi, ko ʻeku ʻā ʻo fetukutuku ʻa e kiʻi leka heʻene kei toko taha, ʻo aʻu ʻo toko ua ko e fetuku. Pea aʻu ia ki he taimi ko ē ke ivi ʻaki au hono fetuku. Kae hangē ko eni, ko ʻene ʻave pē ko ē he pongipongi Mōnite pea tuku ai pē ia te u tulituli mai he hoʻatā ko hono fakahuhu tapu mo houʻeiki. He ka mai he pasi, haʻu ʻo fai e ngāue ko ia ʻosi foki he ngāue. ʻOsi e māhina ʻe taha ia mei ai ʻikai ke te kei matuʻuaki ʻa e fai ko ē ʻo e fetukutuku. Pea ʻave pē ia tuku ai, ko ʻeku haʻu pē ʻaku he efiafi, ʻalu atu pē ʻo ʻumaki ai mo nofo kiʻi nofo taimi siʻi pē ai. Pea u foki au ki he ʻapi ko hoku husepāniti, kae tuku ai pē pēpē ia heʻeku faʻē, ʻo aʻu ai pē ia fakamavae ia ʻo ngāueʻaki ia ʻa e hina huʻakau. ʻO pehē ai pē. Pea ʻe siʻi ʻaupito hoku taimi ia ʻoku ke u kei ʻalu au ʻo ʻomai ke mau mohe ʻi ʻapi koeʻuhi he pongipongi ake, early in the morning, te u ʻalu au ko hono toe ʻave pē ki kauhala ʻe taha. Aʻu ki heʻeku fāʻele hono fika ua ko e meʻa tatau ai pē. ʻA e foʻi founga pē ko eni. Aʻu ki hono toko tolu ko e foʻi founga ai pē ia. Pea aʻu ʻo fakatokangaʻi, ʻikai ke nau toe tokanga mai ʻeku fānau ʻaʻaku ko ʻeku aʻu atu pē ʻo ʻuma atu ki he mata ē, ʻuma ki he mata ē, ʻuma ki ē. ʻOsi ko ia, ko sei kutupai ʻoku nau tuʻu pē nautolu taʻataʻalo mai mo e. ʻIkai ke nau hohaʻa mai nautolu pe ʻoku ou toe nofo ange au ia ai pe ʻikai. Pea u foki au ki he kauhala ʻe taha ʻalu au nofo ai. ʻO pehē ai pē aʻu ki he taimi ko e lea mai hoku husepāniti kiate au. Ke ʻai muʻa pē mau pē au ʻalu ʻo ʻomai e fanga kiʻi tamaiki, ke ʻomai ki heni koeʻuhi, ke mau feohi pea maheni mo ʻene mātuʻa, ne fuʻu ʻaupito ʻene ongo mātuʻa he taimi ko ia, naʻa ʻosi ʻi he taʻu 70 tupu kinaua. Ke ʻomai pea hangē ko hono tuofefine mo ʻene fānau mo hono fāmili ʻo mau nofo fehangahangai pē ʻo mau ongo ʻapi mei kauhala ʻe taha. Koeʻuhi ke maheni ʻema fānau mo hono fāmili. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ou ʻalu ai ke u hanga ʻo ʻomai ko ē kinautolu. Kuo fakatokangaʻi kuo kamata ke pōni ʻeku mātuʻa, pea ange ko hoku ongo tehina ʻe ua naʻe teʻeki ke na mali kinaua he taimi ko ia. Pōni kinautolu mo ʻeku fānau hangē ʻoku nau ʻikai ke nau loto nautolu ke toe toʻo mai nautolu ia hangē ke mau ō mo homau ʻapi. Nau ngana ʻo taha nau misi ʻe nautolu ʻenau puli. Pea naʻe pehē, pea ko e taimi ko ʻoku mau ʻai, ʻoku ʻai ko ē ke u haʻu mo nautolu, kuo ʻosi tuʻu mai e taʻahine ʻe taha, fua e tamasiʻi ʻe taha, taki e taʻahine. ʻO mau ō mai ai ki homau ʻapi. Ko ʻena siʻi tuʻa ko ē ke na ō. Pea nau toki ngala kinautolu ia he tangi. ʻIkai ke nau teitei fie nofo nautolu ia homau ʻapi. Ē, pea toe tuʻu e ongo tamaiki fefine ʻo ō mai ʻo toe fua fakafoki ʻo nau ʻalu. Pehē ai pē ʻema fānau he taimi, he taimi hangē maua ha ongo mātuʻa ʻoku ʻikai ha ʻema fānau. Pea aʻu ko ē ki he uike ʻe niʻihi, kuo pau foki ke u ʻai, ke u ʻalu ʻo ō mai ʻo mau nofo. ʻIkai ke hangē ia ʻoku ʻikai ke loto homau ʻapi ʻo mau toki ō mai. Nau lata ange pē nautolu heʻenau nofo pē ʻanautolu ai. Pea nau toe nofo pē fānau ia vaʻinga holo ʻenau saiʻia ange pē nautolu. Ko ʻenau toki teuteuʻi pē nautolu he pongipongi Sāpate, ʻo mau fetaulaki fakataha mo nautolu ki he lotu ʻa ʻemau siasi Uēsiliana he taimi ko ia. Nau haʻu pē nautolu, nau sea pē nautolu mo nautolu ʻoku ʻikai ke nau hohaʻa mai. Mātou fai he ʻuma ko ē kia nautolu mo e meʻa. Nau tahopo holo pē kinautolu, pipiki atu pē he ongo ua fefine ko ē nau ō kinautolu ia. Ko e anga ia e tuʻunga ko ē ʻo ʻema fānau he taimi ko ia. Pea naʻá ku ongoʻi he taimi ni ʻi he faʻa loto mamahi hoku hoa. Koeʻuhi, he naʻe fakaʻamu ia, ko ʻema omi pē ko ē pea fetuku mai. Ka naʻa ne ʻosi ʻilo ia ne faʻa kau pē he ʻalu ko ē ke fetuku mai. ʻOku ne ongoʻi pē ʻoku faingataʻa ai he kau meʻa ko ē, ke omi e fānau. Pea hangē ai ko ē ʻoku nofo pē taimi lahi ʻo laulau pē mo meʻa kiate au ʻi he anga ko ē tuʻunga ʻema fānau pe fakaiku fēfē. Pea fai atu ʻo aʻu ki he taimi ne mālōlō ʻeku faʻē. Naʻe ʻikai tokoto puke ia. Naʻe fai holo pē, hoko pē, mo hono lele ʻaki ki falemahaki, ʻo iku ʻo mate pē he efiafi ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea toki fakafoki mai leva ʻema fānau kia maua. ʻO tuku ia kia maua ʻi homau ʻapi, ʻo toki feinga, ko e feinga lahi ʻa maua, ke mau vāofi ko ē mo e kiʻi fānau. Ko e taimi ia ko ia ʻoku ou tui ne taʻu 5 mahalo ʻa Linitā, he taimi ko ia, pe ʻoku taʻu 4 teʻeki hoko hono taʻu 5, hangē ko e kiʻi tamasiʻi ko ē ʻa Sione, naʻe taʻu 3 atu ia, pea ko e kiʻi meʻa ʻe taha, naʻe toki hoko hono taʻu 1. Ka ko e naʻe toko fā foki ʻema fānau, ka ko e kiʻi toko taha siʻisiʻi taha, naʻe pusiaki ki mui ʻe hoku tehina, ko ē naʻe ʻikai ke fānau. Ko e anga ia ʻemau tuʻu, naʻe toki fakafoki mai e fānau, kia maua ʻo ma toki feingaʻi. Koeʻuhi kae tautefito ki hoku mali ko e tangata faiako. Pea ʻoku ne ʻilo e faʻahinga tōʻonga ko ē ke feingaʻi mai e fānau, ko ē ke vāofi. Mo e tamai pea mo e faʻē. Nē? ʻI he taimi ko ia, pea ko ʻene ngāue naʻe fai. ʻO faifai pea u sio, ko e taʻahine, ne fakaʻau leva ke hangē ʻoku pipiki, he naʻe mate fineʻeiki ia pea liliu ʻema fānau. Hangē ko ʻenau taʻelata pea nau, ʻikai ke nau, ko e taʻahine fefine naʻe faʻa lea, ngutu faʻa lea mo ʻiloʻilo meʻa holo. ʻIkai ke toe meʻa ia. Fakatokangaʻi ia ko e faiako foki hoku hoa. Ne faiako he ʻai mai pē kuo liliu e ʻulungaanga e taʻahine. ʻIkai ke toe fiefia ia. ʻIkai ke toe, ʻa ia ko ʻene misi foki he kuo pōni ia mo hoku fāmili ʻa ʻoku. Pea naʻe pehē feingaʻi ko ē kinautolu ke fakafokifoki mai ko ē, ke mau maheni pea mau vāofi mo maua. Ke ma kuku mai kinautolu, ke nau ongoʻi ʻa e ʻofa ʻa e faʻē mo e tamai. He nau fuʻu kei iiki pē. Ko ʻeku ʻiloʻi ʻe au, ko e lalanga ko ē moʻui ko ē ʻa e fānau, ke nau fuʻu pōni mo e tamai mo e faʻē pea nau vāofi. Ko ʻena hanga ʻo ngaahi holo kinautolu. Ka naʻe mole e foʻi meʻa ko ē mei heʻema fānau. Koeʻuhi ko hono fuʻu fakamavahe ko ē pea ʻikai toe fakafoki mai kia maua. Kae pōni kinautolu mo hoku fāmili. Mahalo sai ke u kiʻi ngata ai. Kuo mālōlō ʻeku fineʻeiki he taimi ko ia. Pea ʻatā mai ko ē ʻema kiʻi fānau ke kamata ke ma feingaʻi ke mau vāofi mo nautolu. He kuo nau taʻelata kinautolu ia. Mālō, Mosiana. ʻA ia ko e, naʻa ke lave foki ʻo ke pehē, naʻe ʻi ai ʻene uesia ki hoʻo moʻui, pehē foki ki he moʻui ko eni hoʻo hoa. ʻA e ʻave ko ē hoʻo fānau ʻa koe ʻo lahi raise ia ʻe hoʻo faʻē pea mo hono fāmili. Ē, ka te ke lava ke ʻi ai haʻo kiʻi vahevahe mai, naʻa ke fakatokangaʻi naʻe ʻi ai ha uesia ki he moʻui ko ē hoʻo fānau. Tautefito ki he taimi ko ē ʻoku nau ʻalu hake ai ki he tuʻunga ko ē toʻutupu, teenage. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e fehuʻi ko eni. Naʻa ma feinga foki mo hoku hoa ke ma fakafokifoki mai ʻa e ʻofa ko ē ʻa e fānau ko ē ke vāofi ko ē mo maua. Ke tafe atu e faʻahinga ʻofa ʻoku fiemaʻu ia ʻe he fānau heʻenau kei iiki, ko e mother's love, ē? Kia kinautolu. Kae nau ō foki kinautolu ʻo fai ia ki he tapa ko ē, tafaʻaki ʻaʻaku. Pea haʻu ko ē ʻo ma nofo mo hoku husepāniti, pea ne hanga feingaʻi kinautolu ʻi he ngaahi meʻa kehekehe, ʻo aʻu ki he tuʻunga kuo nau aʻu hake kinautolu ʻo lalahi. Taimi ko eni kuo hū ʻa Linda ki he Tonga High School. Ko mahalo kuo aʻu eni ko e tuʻunga ko ē ko e form tolu. Pea ko Sione, kuo form taha atu ki Tonga High. Pea ko e kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi naʻe kei lautohi puleʻanga pē ia. Pea taimi tatau, kuo toe mate vave pē ʻa hoku husepāniti. Naʻe ʻikai ke fuʻu lōloa fēfē ʻene moʻui ʻaʻana. Pea mālōlō ko ia. Ko e taimi ia ko ē kuo haʻu foki ʻenau lalahi, kuo kamata ke u fakatokangaʻi tautefito ki hoku foha, kia Sione. Ko e taimi ia ko ia, kuo haʻu ko ē faʻahinga meʻa ia ki Tonga, ko e fale ʻi Nukuʻalofa, ʻoku hangē ko ha fale ia ʻoku keimi, fale keimi, ʻoku nau ō keimi ai mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko e tuku hoʻatā ko ē ʻa e ako ia, mālōlō hoʻatā. Ke ʻalu ange ki ʻapi, ʻoku ʻalu ia ki he fale ko ia. Keimi ai, pea ko ʻene foki mai ko ē ki ʻapi, ko ʻene haʻu ʻana ia ki ʻapi ko e efiafi ia. Kuo ne ʻosi fakasiosio e feituʻu, ko e taimi ia naʻe haʻu ai ʻa e faʻahinga meʻa ko ē, ko e ngaahi foʻi faiva, ngaahi foʻi faiva ʻoku, mo e fanga kiʻi meʻa ko eni ko ē ʻoku fakahū ai ha foʻi tisi, ʻo huluʻi ko ē ki ha TV, ha foʻi faiva. Kuo haʻu ia ki Tonga he taimi ko ia e meʻa ko ia. E fanga kiʻi mīsini ko ē ʻoku fakahū atu ai e foʻi tisi ʻo foʻi hulu mai. ʻAlu ia kumi holo ha ʻū ʻapi ʻoku ʻi ai ko ē haʻanau meʻa pehē. Koeʻuhi ke ne sio pē ia he meʻa ko ia. Pea ʻikai ke u toki ʻilo au ko fē taimi ʻoku totolo mai e poʻuli ke haʻu ʻo mohe. Pea naʻe pehē moʻui ko ē hoku foha ko ia. Ko e taʻahine fefine, naʻe ʻikai ke pehē ia. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi, koeʻuhi foki ʻoku tau tafaʻaki, pea ko ia ʻoku ne fakaʻekeʻeke au. Kau talanoa ʻi he moʻoni pea mo e totonu. ʻOku ʻi ai e lea ʻa e folofola ia ʻoku pehē, ʻoku tokolahi e ngaahi ʻofefine ʻoku fai fita, ka ʻoku ke mahulu atu koe ʻi he tokotaha kotoa pē. Koeʻuhi, ko e kiʻi kaunanga ko eni. Talu e mate ʻene tamai pea hū ki Tonga Hai. Ko Tonga Hai pē ki ʻapi. Ko Tonga Hai pē ki ʻapi. Pea ko ʻene aʻu mai ko ē ki ʻapi, ko ʻene hū mai ki homau ʻapi, ka ʻoku vevea e matafale koeʻuhi ko e fuʻu mei lahi naʻe tuʻu homau matafale. Ko e pau ke fetongi hono teunga pea kai pea ʻosi pea ʻalu ia ki tuʻa tafi. ʻIkai ko haʻaku fekau ia ʻe au. Tafi fakamaau, hiko e veve, hū mai ki fale, ʻoku meʻa homau fale, ʻoku haʻu ʻo mopi koeʻuhi ko e taila ko ē fale ʻoku likoliko. Naʻe pehē hono anga. Pea u ongoʻi au, ʻoku ʻikai ke u helaʻia au ha taimi ha lea ʻo fakatonutonuʻi ia ha meʻa. ʻA e kiʻi taʻahine ko eni. Hono ʻulungaanga ia naʻe ʻosi pehē pē ia. Mei heʻene hū ʻo ako, ʻo aʻu ki he ʻosi ʻene ako. ʻIkai ke puli ia ko haʻane ʻalu ki ha feituʻu. Ko ʻapi pē ki he ako, ko ʻapi pē ki he meʻa ʻa e Potungāue Talavou he naʻa mau Uēsiliana foki he taimi ko ia. Ko ia pē ʻoku ʻalu ki ai. Ko homau kaungāʻapi pē, ko hono mehikitanga pē mo ʻene fānau ʻoku mau fehangahangai. Ko ia pē ʻoku ʻi ai pē ʻoku laka atu ia kia nautolu, pea nau laka mai e fānau ia ko ia ki homau ʻapi. Pea ko nautolu pē ʻoku nau kaungā lue ko ē ki he ako ʻi he taimi pongipongi he ako, pea nau toe foki efiafi mai he tuku ʻa e ako. Ko e moʻui ia ʻa e taʻahine fefine. Pea ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi ʻa Toalala. Naʻe ʻalu ko ē, naʻe ako pea naʻa ku ʻave pē ia, he naʻe aʻu ʻo fakahū ʻe au ʻa Sione, ʻo ʻave ia ki, toʻo ia mei Tonga Hai he kuo ongoʻi ko ē ʻoku hē moʻui e tamasiʻi. ʻAve au ki Toloa, ke ʻalu ki ai, ke fakafokifoki mai ko e ʻapiako lotu pea ʻoku nau fai e meʻa kotoa pē ko e lotu. ʻAve ki ai e tamasiʻi ko ia. Pea ko e tamasiʻi ko eni, siʻisiʻi, naʻa ku toe ʻave au ki Toloa. Koeʻuhi ko e feinga ia ʻoku ou ongoʻi, kuo mate ʻenau tamai, mahuʻinga e tuʻunga e tamai he fāmili. ʻOku ongo pē fānau tangata ē koeʻuhi pē ko e tamai. Pea ʻave ai e kiʻi tamasiʻi ko ia ki Toloa. Taimi ko ē naʻe ʻosi mai ʻene ako, pea haʻu ia ʻo maʻu ʻene ngāue, ngāue he Telekomu he vaʻa ko ē ʻi Vaololoa. ʻO hū ki ai. Taimi siʻi pē ʻoku ou sio, kuo ʻalu kuo haʻu kuo konā. ʻA e tamasiʻi ko eni. ʻAlu kuo haʻu konā. ʻOsi e ako ʻa Sione, tohi ʻo ngāue ʻi he Royal Tonga, ʻōfisi ko ia. Sio ki ai ki he konā ko ē e tamasiʻi. Naʻe iku ʻo konā ʻaupito ʻa Sione, pea naʻe fuʻu konā ʻaupito ia. He naʻe aʻu ia ko ē ki he uike eni, ko ʻene ʻalu pē ko ē he ngāue he pongipongi Falaite, ʻikai ke toe foki mai ia. Pea naʻa ku manatu muʻa ke u talaloto he fakaʻofoʻofa ko eni. Naʻe ʻalu he foʻi uike ko ia. ʻIkai foki mai ia he uike ko eni ia he uike eni ki ʻapi. Pea ʻikai ke u lava mohe ka u lotu ki he ʻEiki maʻa e tamasiʻi. He ko ʻeku ʻilo ko ʻene ʻalu ko e ʻalu konā. Lotu ʻikai ke u lava mohe ko e pō Tokonaki eni ki he Sāpate ʻaho. Teʻeki ai pē haʻu. Pea ko e aʻu ki he hengihengi Tokonaki ko ē ki he Sāpate, fanongo ki he tukituki ʻi hoku matapā, pea u tuʻu hake ki ʻolunga, ʻo lue atu ki ai mo e ongo e tō hifo hoku loto. Ko e tukituki ko eni, naʻa ko ha tala mai eni ʻoku ʻekisiteni masiʻi ha feituʻu ʻo mate pē ko ē. Toʻo hake, ko e polisi ʻoku tuʻu mai ko ē he matapā. Polisi ko eni ko e tamasiʻi Havelu pē. Kuo ngalo ia hono hingoa, ka ko e taha he fānau ʻa Saimone Palu pe ko Pilimilose Palu. Ko e tamasiʻi ʻa e ongo meʻa ko ia, naʻe polisi. ʻO ne ʻeke mai kia au, fē hoʻo tamasiʻi ko ē ko Sione? Pea u talaange ki ai. Ko e ʻoho atu, ʻuma he mata e tamasiʻi ko eni pea u pehē atu ki ai. Teʻeki ai ke u mohe he pō ni, hono lotua e masiʻi. Naʻe talu ʻene ʻalu ʻana ia he pongipongi Falaite ʻo ngāue, teʻeki pē ke foki mai ia aʻu ki he taimi ni. Pehē mai ʻa e tamasiʻi, tali he ʻEiki hoʻo lotu, ko eni kuo u haʻu ʻo ʻomai. Pea ne fakamatala mai kia au, naʻa nau ʻalu ange mo e polisi ʻe toko tolu. Tau e veni polisi, ka ko ia, naʻe hifo ia heka he kā hoku foha ʻo fakaʻuli ange maʻana, ko ʻene pehē. Naʻe muimui mai ʻemau kā polisi, ʻoku muʻomuʻa ʻene kā ia mautolu ko e fou mai ko ʻene haʻu mei Maʻufanga. Pea mau sio mai mautolu kuo lele pikopiko ʻa e anga ko ē ʻa e lele ko ē ʻa e kā ia. ʻIkai ke kei lele tauhi maʻu ē, ka pikopiko ʻene lele pea ʻikai ke ngata ai. Mau sio mai kuo mapelu e ʻulu he fohe. Ka mau muimui māmālie mai pē hono tuʻa. He kuo longolongo ʻaho pea ʻikai ke kei lele ʻa e ngaahi meʻalele ia. Lele, lele mai pē ʻo haʻu pē ko ē ko e kiʻi fale koloa ko ē ʻo Elvin Johansson, ʻa ē ko ē naʻe fale koloa vala naʻe tuʻu he kauhala. Ne haʻu pē kuo mate ai kā. Ko ʻene ʻosi ia ko ē hono ivi ko ē ki he kiʻi kā, ko ʻene mohe ʻaupito, ʻosi mapelu ʻaupito e ʻulu. Pea mau tuʻu leva ʻo hifo ki tuʻa, fakahifo e tama ʻa Sione, ʻo mau hiki ia ki mui, ki heʻene kā, kau fakaʻuli mai ko ē ʻo ʻomai ki ʻapi ni, pea muimui mai pē ko e ongo toko ua polisi ko ē mo ʻemau meʻalele. Pea mau sio, pea talamai he tamasiʻi kia au. Tuku pē ke mohe ai, he ʻoku mohe lelei pē ia, ka ʻā hake, pea ke lea ki ai, pea mo ke lotu. Feinga ai ke mo lotu. Ko e talaloto ia, he moʻui ko ē masiʻi ko ia. Pea talu ai, ʻeku fakamatala meʻa kātoa ki ai, pea aʻu ai ʻa Sione, ki heʻene, ke mau ō mo ia ki he Penitekosi. ʻAlu ʻo maʻu lotu ai, pea naʻe aʻu pē ʻo maʻu hoa pē he siasi. Pea kamata leva ai, ke ʻalu leva ki he lotu, pea mau ō mo ia kuo ne tali ʻa Sīsū ki heʻene moʻui, fai ʻene mali ʻe puke moʻui ai polo, pea aʻu ʻo maʻu ʻene scholarship he puleʻanga, toe ʻalu ai ki Nuʻusila hoko atu ai ʻene ako. Naʻe ō mo hono mali, pea maʻu ai pē ʻena pepa ʻaki pē ʻene skills. Ka ko e kiʻi meʻa siʻi ʻena Toalala, ko ʻeku fakamatala eni ki he faʻahinga moʻui naʻa ku aʻu ki ai ʻi heʻeku feohi mo ʻeku fānau. Pea aʻu, ʻalu hake ʻa Toalala, ʻalu ʻo ngāue, kuo toe ʻalu e masiʻi ʻo konā. Konā pea u lea pē ki ai, ʻi heʻene ʻulungaanga pehē, aʻu ki he tāpuni e Fale Alea pea u ʻalu ki Nuʻusila. ʻAlu kau tokanga mai ki ʻapi naʻa vela, mo ʻeku faʻa lea mai ko ē mei Nuʻusila ʻene lea. Aʻu pē kuo lea ange ki Nuʻusila, tama e kau. ʻE mosi, kau hanga fakamatala atu eni. ʻAlu au ia konā. Naʻá ku ʻalu he pō fē ʻo konā. Pea u aʻu au ia tutu ʻeku fakaʻahu namu. Tutu fakaʻahu namu ʻo tuku ofi pē ia ia ʻi he matapā luva ʻo e ko ē ko ē ʻoku tautau ai e puipui. Tā ko ē mahalo kuo hanga he puipui ʻo maʻu ʻeku fakaʻahu namu. ʻO toki vela au ʻikai ke u ʻilo ʻe au. Vela hake pē meʻa aʻu ko ē ke kaka ko ē ko ē ki he ʻaofi ko ē fale. ʻIkai ke u ʻilo ʻe au ko hai naʻá ne tāmateʻi ʻe ia ia ʻa e vela ko ē ko ē ʻa e puipui. Pea kou tuku pē ʻe au ke toki haʻu pē kou sio ki ai. Ki he ngataʻanga ko ē vela. ʻIkai ke toe hoko hake vela. Kou tala fakafetaʻi ʻEiki ko e tāmateʻi pē he ʻEiki. Mahalo naʻe ke mei mate ai pē ko e vela ai pē fale ʻo ke vela ai pē. Pea hangē ai ko ē ko ē, ko e meʻa ko ē tamasiʻi, he kuó ne ʻilo ʻa hono fakahaofi ʻe he ʻEiki he mei vela homau fale ʻi heʻene tutu fakaʻahu namu. ʻAlu pē ko ē ʻa Toalala ki Nuʻusila, fakafetaʻi. Ko ʻene kaukau pē, ʻalu pē ʻo livi ki Nuʻusila. ʻO ʻalu atu kia Sione ki ai, ʻo ʻalu ai pē ʻa Toalala, maʻu lotu ai pē ai, maʻu hoa ai pē ʻi Nuʻusila. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻo nofo ai pē ai, pea ʻoku kei siasi pē ai mo tokanga ki he lotu, ʻia Sikalu mo Anahina ʻi Nuʻusila. Kou tui ko ʻeku vahevahe ia, kau ngaahi faʻē, ki he faingataʻa ʻoku tau fetaulaki mo ia ʻi heʻetau fānau. ʻE lelei e taha, kae hoko e taha ia ko e fakakina ia ki he anga ʻetau fononga. Ka ko e kī pē ki ai he ngaahi ʻaho ko eni, ko ʻetau lotu pē maʻanautolu. Mālō, Mosiana. ʻA ia ko e kiʻi sio atu ko ē ki ho situation ko ena ke fou mai ai. ʻIkai ke ngata he hoʻo ngāue paʻanga pea ʻave hoʻo fānau ʻo tuku ko ē hoʻo fāmili. Ka ʻikai ke ngata ai kae toe mole vave pē ho husepāniti ʻo koe. Ka ko e meʻa kou ako kou ʻilo, ko e meʻa ko e tamai, ko e kau ia he konga mahuʻinga ia e fāmili. ʻIo moʻoni. He ko e tautefito ki he tamaiki tangata, ʻoku nau faʻa ongo pē nautolu ia ki he leʻo ko ē tamai. Pea kou tui naʻe toe ʻi ai ʻa e uesia lahi ho situation, koeʻuhi foki ko e toe mate vave ho hoa ʻoʻou ia. ʻO ʻi ai leva ʻene uesia ʻana ia ki he fānau tangata. Ka kou fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi he naʻe neongo e ngaahi faingataʻa ē naʻá ke fou ai hoʻo fānau tangata. Pea taimi lahi ia ko e taimi ko ia naʻá ku ʻosi maʻu hoa au pea u haʻu au ki ʻAositelēlia ni. Naʻe ʻikai ke u fuʻu ʻilo au ia e vaʻihala ko ē naʻá ke fononga ko ē ʻi Tonga ko ē mo e ongo ua tangata. Ka ʻoku ou toki fanongo pē hoʻo talanoa pea u toki mahinoʻi e vaʻihala faingataʻa naʻá ke fou mai ai, naʻe ʻikai ke u ʻilo ʻe au, naʻá ku ʻosi muli ni au ʻi he taimi ko ia. Ka ʻoku ou sio ki he taʻu ʻeni ʻe 75 hoʻo fononga mai he moʻui, pea ʻoku ou tui ʻoku toe ʻi ai hoʻo sio ki mui ki he anga hoʻo fou mai hoʻo moʻui. ʻOku ou tui pē ʻe ʻi ai hoʻo fakamāʻopoʻopo, hoʻo sio fakamāʻopoʻopo ki he meʻa naʻe fou mai ai hoʻo moʻui. Naʻe ʻi ai ha faʻahinga meʻa naʻe ako ai hoʻo moʻui ʻi he fonongaʻanga? Pea naʻá ke ongoʻi ʻi hoʻo fononga mai naʻe ʻi ai ha uesia hoʻo vā pea mo hoʻo fānau ʻo makatuʻunga koeʻuhi ko e siʻi ho taimi, pe hangē ko e siʻi e taimi ho hoa pea mo e fānau? Pe ko hoʻo sio pē koeʻuhi pē ia ko e anga ʻo e faʻahinga circumstance naʻe fou mai ai hoʻo moʻui? ʻOku fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. ʻOku ou tui ko e meʻa kātoa kātoa ʻoku ʻafioʻi pē ia he ʻe ʻOtua, ʻa e meʻa ko ē ko e hala fononga naʻá ku fononga ai. Faingataʻa lahi ʻaupito, ʻaupito ʻi he moʻui, ʻi he fononga ko ē ʻa e fefine ʻoku uitou, pea toe ʻi ai e fānau. Pea naʻe ʻikai ke haohaoa e fononga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka naʻe tofa hala pē ʻOtua maʻaku ʻi he meʻa kotoa pē, kotoa pē. Pea kuo u aʻu ʻeni ʻo 75 kuo u haʻu ki heni. Pea u haʻu ʻo nofo heni. Pea ʻoku ʻi ai meʻa ia ʻoku ou fakatokangaʻi ʻe au ʻi he ʻapi ni pea mo e anga ʻetau nofo, ko e meʻa ia naʻe misi ʻaupito, ʻaupito ia heʻeku moʻui ia ʻaʻaku ʻi Tonga. ʻI heʻeku ʻi ai, pea mo ʻeku fānau, pea mo ʻeku feohi ko ē mo ʻeku fānau. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou toki haʻu au ia ʻo fakatokangaʻi ʻe au ia ʻi heni. ʻI heʻeku haʻu ʻo nofo ʻia Linitā, pea mo Pulu, pea mo ʻena kiʻi fānau. Pea kuo ʻomai foki mo e kiʻi fānau ʻa Sione, hoku foha ko ē naʻe mate, hoku foha lahi. Naʻe kei moʻui, naʻá ne ʻosi ʻilo pē ʻoku puke, mahalo naʻá ne ʻosi ongoʻi pē ia ʻe mālōlō, pea lea kiate au, pea lea ki hono hoa. ʻAve muʻa ʻeku ongo kiʻi tamaiki kia Linitā ki ʻAositelēlia, ke na ako ai. ʻAve ki ai. Ko ʻene falala naʻá ne tuku mai kia Linitā. Pea fakafetaʻi ki he ʻEiki, naʻe talangofua pē ʻa ʻAlamoni ia ki ai, ʻa e hoa ʻo Sione. ʻI he mālōlō pē ʻa Sione, pea naʻe fakaʻatā leva. Foki mai pē ʻa Linitā mo e kiʻi tamasiʻi. Kiʻi tamasiʻi ia kuo talaange kia Linitā ke na ō naua ki ʻAositelēlia ke ʻalu ʻo ako. Toe ʻomai mo e kiʻi taʻahine pea kuo nau fakataha kātoa heni. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakatokangaʻi ʻe au ia ʻi he nofo ʻa e ongo mātuʻa mo e fānau. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ongo tamaiki lalahi, ʻa Teki mo Langi. Langi, ʻoku lahi ko e taʻahine, hoko ai ʻa Sāteki ko e kiʻi tamasiʻi. ʻOku na lolotonga ako ʻunivēsiti kinaua he taimi ni. Ka ʻoku ou ʻohovale foki au ia. He ʻoku na kei fai ʻe naua e meʻa ko ē ko e mothering. Te na nofo pē naua hona loki ʻo fai ʻena ako, foʻi uepe ʻena meʻangāue fakakomipiuta ki heʻena ako. Ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi foʻi taimi ia kae tautefito ko ē ki he poʻuli. Hangē ko ē haʻana fakafelesi ia ko ʻena foki hifo ki lalo. Ke na mami, kei nofo pē ʻa Linitā ʻene komipiuta, fai ai ʻene meʻa. Ko ʻena foki hifo pē kapau ko Teki ʻoku foki hifo ʻoku ou kei fai ʻa e tuʻu haʻu tika tele mai māfana ke uina. ʻOku ou sio mai au ki ai. Ko ʻene haʻu pē ʻana ia ʻo nganga he foʻi ʻulu ʻene faʻē mo fai he ʻuma ki heʻene faʻē mo e fakatalanoa ki ai mo e kata mo e meʻa pē. ʻOsi pē ko ia, kuo tuku leva heʻene faʻē ʻene ngāue ʻoku fai, kae hanga mai leva ki ai, ʻo na tautau sea ʻena pōtalanoa. Mo e kata ko ē ʻa Teki, mo e hangē ʻoku maʻu ʻene fiefia. Kau fakahilahila mai pē au ia hangē ko ʻoku ou vale foki au ia. He kei pehē fuʻu tamaiki kuo lalahi. ʻOku nau ō ʻo ako ʻunivēsiti. ʻOku nau ʻalu foki nau tō fai e ʻumaʻuma mo e fiefia ko ē ki heʻenau faʻē. Pea ko ʻene ʻalu ʻa e tamasiʻi ia ko ia ki ʻolunga hoko atu ʻene meʻa naʻá ne fai. He kuo lava ʻe ia ke haʻu ia ʻo fai ʻene fakalaunoa ʻana ki heʻene faʻē, mo sio ki heʻene faʻē. ʻOhovale pē kuo ʻalu hifo e meʻa fefine. Ko e meʻa tatau. Fai holo he fakalaunoa mo e meʻa, mo ʻene talanoa ki heʻene faʻē, mo ʻene vahevahe ki heʻene faʻē, mo e ʻumaʻuma ki heʻene faʻē, na talanoa ai mo e meʻa, ʻosi pē ko ia, pea ʻalu leva ki ʻolunga. Pea ko ʻemau feohi, fai ʻemau lotu mo e meʻa. Ka ʻoku ou sio, pea toe ʻomi ko eni e ongo kiʻi ua iiki. ʻOku nau feohi lelei moʻoni moʻoni. Kuo lau he ongo ua lalahi, ko e ongo kiʻi tehina ē. Pea lau he ongo ua ko ē, ko hona ongo taʻokete, nau sea e meʻa kotokotoa pē. He anga ko ē ʻenau feohi. Mo ʻenau fiefia. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ʻohovale hoku laumālie. Pea ʻoku ʻikai ke pehē ia ko e fai tuʻo taha e meʻa ko eni. Meʻa ko eni ʻoku fai pē he pō kotoa pē, mo e ʻaho kotoa pē. Koeʻuhi foki ʻoku na fuʻu femoʻuekina heʻena ako. Pea ʻoku ʻikai ke na ō ki ha toe feituʻu. Pea pehē mo e ongo kiʻi ua iiki, tokanga pē kinaua ki heʻena ako mo e meʻa. Ka ko e aʻu ko ē ki he kiʻi foʻi taimi, ʻe ʻi ai pē taimi te na hifo kinaua ke ō hifo ʻo launoa holo mo ʻena faʻē, talanoa atu mo ʻena teti, meʻa kātoa. Pea ko e meʻa ʻoku ou talanoa pē heni, he ko e ongoʻi ko ē ʻe au, ko e meʻa ʻena ʻoku misi ko ē mo ʻeku fānau. Koeʻuhi, he naʻe ʻikai ke u hanga au ia ʻo ngaohi ʻe au ʻeku fānau, ko hoku fāmili ʻoku ʻi ai ia naʻa nau ngaohi ʻe nautolu. Pea ko e taimi ia ko ē ke lalanga ko ē pōni ko ē e faʻē ia mo e fānau, ʻoku fai ia ki heʻeku faʻē ʻaku mo hoku fanga tokoua mo e meʻa. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ou manatuʻi ʻe au ʻi Tonga ko ē ʻa Linitā, naʻe self-employment ia. ʻI ai pē ʻena ngaahi ngāue ʻana mo ʻena pisinisi ʻana naʻe fai. Naʻe ʻikai ke weekend ia ko ē ke u ʻalu ʻo ngāue paʻanga ki he fānau, tuku ia au ka ʻalu ʻo fai e ʻū meʻa ko ia. ʻEfi pē fānau e ongo kiʻi ua ia. ʻEfi pē ki he ʻōfisi ko ena ko ē, Tungī ʻAkeiti naʻe lele ai ko ē pisinisi ai. Mo e meʻa, ʻave pē kinaua ia ki ai, ʻū tapangu hou ʻe te i toʻo hona taipa. ʻAve pē kinaua ki ai, pea ne ʻomi pē ia kiʻi peipīsita, kiʻi fefine pē ia Kalisitiane ʻoku na maheni. ʻOmai ia ko ʻene peipīsita ia. Ko e meʻa pē ʻoku tangi ai e ongo kiʻi leka ia he loki, hū atu ʻa Linitā ia ki ai. Mei hono ʻōfisi, mei hono ʻalu atu ia ko ē ʻo fua mai kinaua, haʻu e kau kasitoma ia ʻeke ange ki ai pe ko e kiʻi feituʻu tauhiʻanga kau leka. ʻEne pisinisi ko ē ʻoku fai. Tangi ʻikai ko ʻene ongo leka ia ʻaʻana. Ka ʻoku fai pē ʻene pisinisi ko ē ʻa e meʻa ko ē ʻoku ne fai ia ia. Ka ʻoku ne ʻomi pē ia ʻene ongo kiʻi ua ʻana ʻo ʻefi pē ki he ngāue. ʻEfi pē ki ʻuta taimi ʻoku na ō ʻo ngoue. Haʻu ʻo pulu ia ki ʻAositelēlia ʻo ngāue paʻanga ke tokoni ko ē ke fakapaʻanga ko ē ngoue ʻi Tonga ʻa e kakai ke nau ō huo mo meʻa ko ē meʻa. ʻEfi pē ongo kiʻi ua ʻi heʻenau veni, nau ō pē nautolu mo e kiʻi ʻuta. Aʻu ki he taimi ko ē ʻo e tekisi ʻoku fie mohe ai ia. Hukehukeʻi pē e tekisi ia, lalolalo ʻufi. ʻA e lau ko ē ʻufi mo e meʻa kae siʻi tekefili ai. Haʻu leva ʻo toʻo e kiʻi tama, fakaheka mo e kiʻi taʻahine, nau ō ange heʻenau veni ʻo ʻaki ki Vainī ke ō ʻo fai ha fetongi mo e meʻa fānau. ʻIkai ke laku ia ke ʻoange ai ia kiate au ki ʻapi. Pea ko e meʻa ia ko ē ʻoku mahino ko ē kia au. Ko e meʻa ia ko ē naʻa ku misi, ko u haʻu au ʻo toki sio au ia heni ai. Ki he meʻa ko ē, ko e vāofi ko ē ʻa e faʻē mo e fānau, ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia ke u sio atu au ia heni, ʻoku leʻo lahi e faʻē ki he fānau, koeʻuhi ko e ongongataʻa mo e meʻa. Fakafetaʻi ki he, pea ʻoku ʻikai ke nau ō ki ha feituʻu. Ka ʻoku nau nofo pē ʻi ʻapi ni. Toki ō pē pea ka ō ʻi he ngaahi meʻa ʻoku fakaafeʻi mai kinaua ʻe he fāmili ʻena teti ki heʻenau ʻapi mo e meʻa, ʻoku ō ʻo tala mai pē taimi ko ē te na foki mai ai. Pea ʻoku na foki mai. Pea ko ʻeku sio ko ē ki ai ki he kau faʻē, ko e ʻOtua pē te ne hanga ʻo fakamaʻopoʻopo ʻetau fānau. Kapau ʻoku tau nofo moʻoni ki he ʻEiki, pea tau hanga ʻo ʻoʻofaki ʻetau fānau. ʻOua te tau hanga ʻo tukunoa. Hangē ko e meʻa ko eni naʻa ku hoko ko e kiate au mo ʻeku fānau, ʻo iku ai ʻo hē ʻa e fānau tangata. Koeʻuhi naʻe fakatukutuku ʻeku fānau ʻi he ʻave ʻenau taimi ko ē ke lalanga ʻenau moʻui ki hoku fāmili. Pea aʻu ko ē ke foki mai kiate au, ʻikai ke fuʻu fēfē fau haʻamau fetohotohoi mo kinautolu. ʻO hangē ko ʻeku sio he meʻa ko ia he ʻapi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e kelesi pē ʻa e ʻEiki. Ko e foʻi meʻa pē ʻoku ou lea ko ē he taimi ni, ʻEiki, hulu fau hoʻo kelesi ki heʻeku meʻa kotoa pē. Pea ʻoku hā ho ivi kotoa hoʻo tuʻu he taimi ʻoku ou vaivai ai. Ko ʻeku vaivai, ko ʻeku toki mālohi ē, he ʻoku hifo mai fuʻu ivi ʻa e ʻAfiona ʻo ʻomi ki hoku mata fakalaumālie ke fakatokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻe mole ko ē mei heʻeku moʻui, mole mei he moʻui ʻeku fānau, ka ʻoku fakafou mai ʻi he kaunanga ko eni mo ʻene kiʻi fānau. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. ʻOku ou tui ko e meʻa ia ʻoku ou aʻusia ko ē he ʻapi ni, ʻi heʻeku sio ko ē he anga e feohi ko eni ʻoku fai ʻe he fānau ʻi ʻapi ni mo e fanga mokopuna. Mālō Mosiana. ʻA ia ʻoku ou sio atu ki he anga ko ē hoʻo talanoa, neongo naʻe ʻi ai e ngaahi taimi faingataʻa hoʻo moʻui, ka ʻoku ou sio ʻoku hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo fakaiku lelei e meʻa kotoa. ʻE neongo hangē ko ē kuo mole atu ho foha lahi, ka ʻoku ou tui ne mole koeʻuhi kuo ne ʻosi maʻu e moʻui. ʻĒmeni, Lord. Ne ʻosi tali ʻa Sīsū, pea hangē ko ē ko ho foha fika ua, kuo toe ʻalu pē mo ia ia maʻu e moʻui. ʻĒmeni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi koeʻuhi ko ʻeku moʻui, ʻoku ou kei haʻu ai pē ʻo maʻu e moʻui. ʻĒmeni. ʻIkai ke te haʻu ʻo maʻu ha hoa ha tangata ʻoku ʻalu ia ki māmani ke mess up ai mo ʻeku moʻui, kae hanga he ʻEiki ʻo fakaiku lelei ʻa e meʻa kotoa pē ho kiʻi fāmili. ʻA ia ko ʻete sio atu, neongo kapau te kamata ʻo te pehē ne hala ʻete decision ha meʻa, kae hanga ʻe he ʻOtua ia turn ʻa e meʻa kotoa pē ke te ikuna ʻi he meʻa kotoa pē taimi ʻoku te falala ai ʻete moʻui kiate ia, pea te ʻave kakato ʻete meʻa kotoa ke fai he ʻEiki ia hono fulihi hoto story. Hallelujah. Amen, Lord. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai. Ka ʻoku ou kole kiate koe Mosiana, ʻoku toe ʻi ai ha meʻa fakaʻosi ʻoku ke fiemaʻu ke ke vahevahe, ha faʻahinga fakalotolahi ʻoku ke fiemaʻu ke ke vahevahe he faingamālie ko eni, koeʻuhi ko e ngaahi faʻē, pe ko e ngaahi tamai ʻoku nau fanongo mai kiate koe ʻi he efiafi ko eni? ʻĒmeni. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhi ko e faingamālie fakaʻosi ke u fakamāʻopoʻopo ai ʻa e kiʻi vahevahe ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ou fakamālō ki he ʻEiki koeʻuhi ki heʻene ʻomi e faingamālie moʻoku ʻi Tonga ʻo hoko ai, Lord, ke fakaʻatā ke u faifekau ʻi he siasi ʻi he Penitekosi Tonga. Pea ko ʻeku moʻui, ʻoku ou fakamālō ai kia Puemoʻui kae ʻumaʻā ʻa e ongo mātuʻa ko eni, koeʻuhi ko ʻena ʻahia hoku ʻapi ʻo na talaki ʻa Kalaisi kiate au, pea makatuʻunga ai ʻeku tali ʻa Sīsū ki heʻeku moʻui. ʻO hanga he fononga ko ē ʻeku fononga fakaʻosi, ʻo hanga lotu moʻoni ʻo hinoiʻi ʻeku fānau, ʻo nau toe maʻu ai e moʻui ne kamata ke nau hē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. Pea u aʻu mai ki ha taimi ʻoku ou haʻu ai ki heni. ʻOku ou haʻu ai ki heni ʻo nofo he ʻapi ko eni, pea u sio ki he ongo mātuʻa ko eni kia Pulu, ko e tamai, ʻoku ou pehē ko e tamai falalaʻanga moʻoni. ʻI he nofo ai ʻa e fānau, pe ko ha fanga kiʻi fānau paea ʻoku ō mai ʻo nofo mai ki ʻapi ni. ʻOku na ngaahi tatau pē ʻena fānau, pea mo e ongo ua ko eni ʻomai, pea ʻoku fuʻu pipiki ʻaupito e ongo kiʻi tamaiki iiki ʻi he ongo mātuʻa. Tatau pē ʻa Pulu, tatau pē ʻa Linitā, ʻenau pipiki ʻa e ongo kiʻi ua ʻia naua ʻo aʻu ki he ongo ua lalahi, ʻenau feʻofoʻofani mo e ongo kiʻi ua lalahi. Hangē ha meʻa naʻe ʻosi palaniʻi pē ʻe he ʻOtua. ʻE ʻi ai e taimi te ne toʻo ʻe ia e foha, ka ne fakafoki mai pea lea ʻaki pē foha, ʻalu pē ʻo ʻave kia Linitā. Fele fāmili ki Nuʻusila ke ʻave ki ai, kae pehē mai ʻave pē kia Linitā ki ʻAositelēlia. Pea makatuʻunga ai ʻo mai ki he tamaiki ko eni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e ʻEiki pē ʻoku ne fai meʻa kotoa. Kau fakaʻosi atu ʻaki e kiʻi folofola ko eni, siʻi ngaahi faʻē kotoa pē ʻoku ke meʻa mai. Faʻē ʻoku ke uitou, pe ko e faʻē ʻoku ke maʻu hoa. Ko e tohi e folofola, tamai ʻa Sēnesi vahe 3 ʻa e foʻi lea ai pē, pea fakahingoa ʻe ʻĀtama hono uaifi ko ʻIvi, ko Moʻuiʻanga, ko e faʻē ia ʻa e kakai kotoa pē. Ko hoʻo faʻē pē, pea ko ʻeku faʻē pē, ʻoku ta hoko kitaua ko e moʻuiʻanga kitaua. ʻOku fiemaʻu ke ta hoko he ngaahi ʻaho ko eni, ko e moʻuiʻanga kitaua hota fāmili, moʻuiʻanga kitaua e kakai kotoa pē, kotoa pē. Koeʻuhi, ko e meʻa ko ē ʻe ʻalu atu ko ē meia kitaua, ko ʻeta mānava he mānava ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mo ʻene folofola. Folofola pē te ne lava liliu e moʻui ʻa e taha kotoa pē. Faʻē, ʻoua naʻa ke sio lalo kiate koe. ʻI he tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, pe kuo mālōlō husepāniti, fakaʻamu ki he faʻē kotoa pē, ke mou tauhi homou anga maʻa he taimi ko ē kuo mālōlō ai homou husepāniti. Pea mou tauhi ki he ʻEiki, pea ke tala kia Sīsū, hoko mai koe ko hoku husepāniti koe. Ke tamai kiate koe ʻeku fānau. Pea fai ʻe he ʻAfiona e fatongia fakatamai kotoa pē, fakafaʻē kotoa pē kuo tuʻu ava ʻi heʻeku fāmili. Fai kātoa ʻe koe, kau fakaongoongo pē kiate koe. Ko hoʻo lea ʻaki hangē haʻo tukupā ki he ʻEiki, mo ʻeku tukupā ki he ʻEiki. Te ke sio ki ai faʻē, step in e ʻOtua he taimi ko ia. Hotau husepāniti taʻengata ia. Hotau ko e koeli, ko e Tāpuhā ʻo ʻIsileli. Ko ia ko hotau kāinga ofi ia te ne tokoniʻi kitautolu he meʻa kotoa pē ʻoku tau faingataʻaʻia he ngaahi ʻaho ko eni. Pea te mou sio, te ne fakamāʻopoʻopo hotau ngaahi fāmili, kae tautefito ki heʻetau fānau mo e toʻutupu he ngaahi ʻaho ko eni. Mou ʻilo ko e meʻa ʻoku hoko ki he toʻutupu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Tatau ai pē ia pe ko e toʻutupu ʻi Tonga, toʻutupu ʻi Nuʻusila pe ko fē pē ha feituʻu ia. Kapau ʻe lalanga ʻaki pē ia ʻi hoʻo nofo tauhi hoʻo kiʻi fānau ke nau ongoʻi e feel e love meia koe kia kinautolu. Mo e vāofi. ʻOku ou tui, te tau hangē tofu pē ko ʻeku experience e ngaahi meʻa ʻoku ou sio ki ai he ʻapi ni he ngaahi ʻaho ko eni. Koeʻuhi, ko e faʻē, naʻe nofo ʻi ʻapi, pea nofo pē ia tauhi e kiʻi fānau mo fakalekesi. Pea ne fai e meʻa kotoa pea pīkitai e fānau, ʻo ongoʻi e feel e ʻofa ko ē ʻa e faʻē, fakafou mai he ʻOtua ʻi ha faʻē Kalisitiane ʻo nofo hono loto, ʻo ʻofa ki ai ʻene fānau. Pea ko ia, ʻikai hoko ai ha ngaahi palopalema mo e faingataʻaʻia ʻi he ngaahi toʻutupu he ngaahi ʻaho ko eni. Ke tāpuaki mai e ʻEiki ki he faʻē kotoa pē, pea mo e siʻi ngaahi fāmili kotoa pē. Kae ke mou tō he mau lotu. Mou ʻilo e lotu ki he toʻutupu kotoa pē, Tonga kotoa, feituʻu kotoa pē. Tau fakaʻamu ki he ʻEiki ke tau felotuaki ngaahi faʻē, ngaahi fāmili ʻi he ngaahi ʻaho ko eni ke save e ʻOtua hotau ngaahi fāmili, tau fānau, tau fanga mokopuna he kuonga fakaʻosi ko eni. Tamai, ko ʻemau lotu ia kiate koe. Mau fakafetaʻi ki Hoʻo ʻAfio. Kilukilua hoʻo ʻofa mo hoʻo koloa mo hoʻo ʻilo meʻa. Taʻemahakulea hoʻo ngaahi tuʻutuʻuni pea taʻemafakatotoloa ʻa e ngaahi founga ia ʻa e ʻAfiona. Tefito pea kamata e meʻa kotoa pē mei hoʻo ʻAfio. Pea ʻoku fou atu e meʻa kotoa pē ʻi hoʻo ʻAfio. Pea ʻoku iku e meʻa kotoa pē ki hoʻo ʻAfio. Tā ʻoku ʻikai ke hoko mai ha meʻa ki he māmani ko eni ʻo ʻataʻatā mei hoʻo ʻAfio. He ko e ʻAfiona ʻemau moʻui, ʻemau ngāue, ʻemau ʻi ai ni. Fakafetaʻi ʻEiki. Haleluia, fakafetaʻi ʻEiki ʻAfiona. Tokoni mai ʻi he polokalama ko eni. Mālō. Ko ʻemau lotu ia ki hoʻo ʻAfio, moʻoni hoʻo folofola. Ko ia ai ʻoku mau peluki homau tui. Fakafetaʻi. Ki he Tamai ʻoku tauhingoa ki ai ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻi langi mo māmani. Mālō ʻEiki. Ko e meʻa ʻi he mohu meʻa ʻa e ʻAfiona. Tuku ke hifo mai ha ivi mei ho Laumālie Māʻoniʻoni ki homau tangata ʻi loto. Mālō ʻEiki. Tangata ʻi loto ʻo e Tonga kotoa pē mo hono kiʻi fāmili, Lord, ʻi he tapa kotoa pē ʻo māmani. Mālō. Ke mau maʻu mālohi ai. Kae fale ʻa Kalaisi ʻi homau loto. Ko e meʻa ʻi heʻemau tui. Pea mau aka leva ʻi he ʻofa. Pea mau pulusi ki he foʻi tuʻunga ko ia. ʻE lava pea te mau hangē ko e kau māʻoniʻoni kotoa pē. Ke mau lava ʻo ʻilo ʻa e lōloa, ʻa e loloto, ʻa e māʻolunga, ʻa e laulahi ʻo e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku mamaʻo atu ʻi he tatae ʻatamai kotoa pē. Ko e faʻahinga ʻofa ia, Lord. Mālō. Ke ne maluʻi homau ngaahi fāmili ʻi he ngaahi ʻaho faingataʻa ko eni. Pea mau aʻu ai ki he tuʻunga, Lord, kuo mau mahinoʻi pea mau aʻusia hono kātokātoa kotoa ʻo e ʻAfiona, Sīsū. Ko ho kātokātoa ko e ʻofa ʻataʻatā pē. Haleluia. ʻOfa ʻataʻatā pē. Ko e kātoa ia. Ko e fullness ia ʻa e ʻAfiona, Lord, ko e ʻofa. Ke aʻusia ʻe homau ngaahi fāmili. Kae māʻopoʻopo homau ngaahi fāmili. ʻO ʻikai ko kimautolu. Ka ko koe ʻoku ke fai e ngāue ko ia ʻi homau ngaahi fāmili. Momoi atu kimautolu. Mo homau ngaahi fāmili kotoa pē, momoi atu e ministry ko eni ki hoʻo ʻAfio. Ko e ministry pē ia ʻa e ʻAfiona. Ko koe ʻoku ke pule, ʻoku ke tuʻutuʻuni ki hoʻo ministry, Lord. Fai ʻe he ʻAfiona e meʻa kotoa pē hoʻo ministry. Fekauʻi kimautolu ke mau hū atu ki tuʻa. Hū ki he kakai ko ē ʻoku mate ko ē ʻi tuʻa. Ko e meʻa ia ke mau fai he ngaahi ʻaho ni. Tali mai ʻAfiona ke hū ki tuʻa. Malangaʻi e kosipeli ki tuʻa, Lord. Fiemaʻu ia ʻe ʻAfiona ke tō e fakaakeake ʻi he fonua ko eni. Tō e afi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he fonua ko eni. Hangē ko ia kuo tohi ʻi hoʻo folofola, Lord. Haleluia. Tuku ke tō mai e afi. Haleluia, haleluia. Ke ne kava e fonua ʻa Tana. Pea tuku ke fakamanga e fonua. Kae fisi e māʻoniʻoni mo e fai fakamoʻui, salvation ʻa e ʻAfiona. ʻI he fonua ko eni, aʻu ki Tonga, aʻu Nuʻusila, potu kotoa pē ʻo aʻu ki māmani kātoa. Fiemaʻu fakaakeake e Laumālie ʻi he ʻaho ni. Pea ko ʻemau lotu ia mo ʻemau kole, ha kuafa lahi mo ikuna. Lava meʻa mana fakaofo ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni, ʻēmeni. Mai ki heʻemau polokalama, e tafaʻaki ʻo e fāmili, ʻi he efiafi ko eni, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, hoʻomou meʻa mai, pea ʻoku mau toe fakaafeʻi atu ai pē kimoutolu, ki heʻemau polokalama hoko, ka mou meʻa, tuʻa ʻofa atu.